Te Dios te jch'uunejtike ja' jun Dios de lo imposible sbiil abi. Te Dios de lo imposible ja' te bit'il te spisil bin ya xju' yu'un. Pero bin yu'un te ma xk'ot ta pasel ta jtojoltike, ta skaj te bit'il te a veces ma'yuk xch'uunjel ko'tantik te jo'tike. Te jch'uunejtik kajwaltike, pero teb nax te jch'uunejtik kajwaltike. Ja' yu'un a veces ma xkilbetik yu'el te kajwaltike porque teb nax ya jch'uuntik. Ay la xba kil te chamele, ya yalbon: Hermano, k'oponbon Dios yu'un te jk'an ya xlekubon ta chamel, xchi te antse o te winike. Jichuk, ya jkut, ya jk'opontik Dios ta atojol, pero ochem balix ta awo'tan te kajwaltike, ya bal ak'an awik' ta awo'tan te kajwaltike. Y ya yal, ya to jnop stukel abi, xchi, ya to jnop. Ja' nax k'oponbon Dios. Ya jk'opontik Dios, pero ma xlekub ta chamel te winike, te antse. Como ya sk'an te bendición yu'un te Diose, pero ma sk'an ya yik' ta yo'tan te Diose. Ja' te a te problema abi. Ya sk'anbe te bendición yu'un Dios, pero ma sk'an ya yik' ta yo'tan. Y bayel ta tul te ants winiketik te ja' nax k'oemix ta yo'tan te sk'op Diose, pero ma ba jelonem te stalel te bit'il ay skuxlejale. Está convencido, pero no está convertido. Xch'uunejix Dios stukel. Ya xbajt ta templo. Hasta ya xk'ayojin wan, ba jna'tik bin ya spas ta templo. Bayel bin ya spas ta templo, pero ja' nax smulanej nax, pero ma ba jelonem te stalele. Sigue nix te ya xbolob, ya x-ilin, bayel bin ya spas. Aunque k'oemix ta yo'tan te sk'op Diose, ja' nax convencido, pero ma ba convertido, ma ba jelonem te bit'il ay te skuxlejale, y ni yak'oj sba entrega ta stojol Dios. Ja' nax jun simpatizante yu'un te sk'op Diose. Ta banti 1 Samuel capítulo 2. Pero ya xju' awil ta banti capítulo 1 te historia yu'un te Ana. Yu'un te ay jun winik te ja' sbiil Elcana sbiil te winike. Ja' snich'an te Jeroham. Ay cheb yinam te Elcana. Te yiname ja' sbiil Ana y te yane ja' Penina. Te Peninae ay yalatak stukel, te Anae ma'yuk yal. Ja' yu'un ja' winik ini ya xba sk'opon Dios ta banti yich' ta muk' Dios. Pero te Elcana ya yak' smajtan Dios ta skuenta te ay yalatak stukel, pero te Anae ma'yuk yalatak stukel te Anae. Ja' yu'un te Anae ya x-ok' y ma xwe' te Anae. Te Anae ja' sbiil ta español estéril, ja' abi te ma x-alaj sk'oem. Te Anae ja' estéril, te ma x-alaj te Anae. Pero te Anae la sk'opon Dios. Och sk'opon Dios te Anae. Ta banti 1 Samuel capítulo 1, versículo 10. Ella con amargura del alma oró a Jehová y lloró abundantemente. Och ta ok'el te Anae, ta malel koel te ya'lel site, yu'un yak yalbe te Diose te bila a, te beluk a, o te bin a te necesidad yu'un te skuxlejal te bin ya sk'anbe te kajwaltike. K'alal yak ta ok'el, te yak ta sk'oponel Dios te Anae, yak yilbel te Elí, ya yilbel bel te ye te Anae te ja' nax ya stij sba o ya syuk' sba te ye te Anae, pero ma chikan te bin yak yalbele. Y le vuelta a 1 Samuel 1:13: Pero Ana hablaba en su corazón y solamente se movían sus labios y su voz no se oía. Y Elí la tuvo por ebria. Hermanos, te ay ja' ini, bin yu'un te jich ts'ibabil jilel ta banti sk'op Diose. Te Ana ya sk'oponbe Dios ta yo'tan, desde el corazón, spisil yo'tan xchi abi. Ja' nax ya stij sba te sti'il te ye, pero ma chikan te bin yak yalbele, porque oración verdadero, hermanos, Ja' desde el corazón. Y te Ana yalbe: Kajwal, ay bit'il awa'bon jtul kerem. Hermanos, ja'nax ya spas oración verdadero sok spisil yo'tan te mach'a sch'uunoj te Kajwaltike. Ay veces ba awalel: Kajwal, wokol awal, jichuk. Mayuk swentail awu'un te oracione, como tebnax o costumbre o k'ayematix a te bit'il ya ak'opon Diose, hasta anopojix te bit'il ya xjajch te sk'opon Diose, ja' ana'ojix te bit'il ya xlaj te oracione. Ay veces nopbilix awu'un te oracione, nopbilix, ts'ibabilix awu'un, o ayix ta apensar, ayix ta memoria awu'un, pero maba yach'il to ta lok'el talel ta awo'tan. Te Anae och sk'opon Dios. Ja' yu'un te ya skuyta yu'un yakuben. Ta banti 1 Samuel 1:20. Aconteció que al cumplirse el tiempo, después de haber concebido, Ana dio a luz un hijo y lo puso por nombre Samuel, diciendo: Por cuanto lo pedí a Jehová. K'ax tiempo y te Anae ayin te stut kerem o te ch'in kerem, ja' sbiil Samuel la yotses, porque la sk'anbe Kajwaltik. Te sbiil te Anae ja' estéril, ja' te ma x-alaj. Pero te Diose, aunque ma x-alajix sk'oblal te antse, ya xju' yu'un Dios te ya x-alaj teme jich la sk'an stukel te Diose. Es que te Dios, hermanos y amigos, ja' Dios de lo imposible. Ja' Dios yu'un te ya spas te bin ma xju'ix ta pasel sk'oblale. Jichnix te k'alal ayin te Kajwaltik, k'alal bejk'aj te Kajwaltik ta balumilali. Ay jun ants te ja' sbiil Elisabet. Ta banti San Lucas 1:36. He aquí tu parienta Elisabet, ella también ha concebido hijo en su vejez, y este es el sexto mes para ella, la que llamaban estéril. Te ch'ul abat la yalbe te Maríae: Ay jun ants ja' sbiil Elisabet, ay meix yik'en o ayix yal ta banti xch'ujt. Ja'ix wakeb u te yik'oje. Ja' te jich ya yalbeyik sbiil te estéril te xchi sk'oblale. Ay laj meix yal. Ja' te estéril xchi, ja' te ma x-alajix. Ayix yal. A la que llamaban estéril. Ja' te estéril ja' te mayuk producción, mayuk bi xlok'ix a, mayuk bi ya xtuunix. Ta stiempoil te Israel, te judíoetike, te ants, te estéril ants o te ma x-alaj te antse, k'axem ma lek ilbil. Ma lek sk'oblal te ants te ma x-alaje. Pero te Diose ya sjel te historiae. Te ants te ma x-alajix sk'oblale, te ilaybilix, te ma xtuunixe, ya sjelbe stukel te Kajwaltike. Te jun kerem, te jun ach'ix, te tse'laybilix o te jalbil ma xtuunix, ma xamel awo'tan. Ya xju' ya sjel stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un la yal te ch'ul abate. Ya xju' ya ats'ibay ta banti aBiblia, hermanos, te yakex ta ya'iyel te mensaje. San Lucas 1:37, pasa subrayar, pasa marcar o lok'esa ta banti jun cartulina, ts'ibaya ta banti spat ana, ts'ibaya ta banti acarro, ts'ibaya ta banti ya xju' awu'un te San Lucas 1:37. Porque nada hay imposible para Dios. Porque nada hay imposible para Dios. Te bin chamenix, te bin lajemix sk'oblale, ya me ya'be xan skuxlejal stukel. Te bin ch'aybilix ta basura, te ma xtuunix, te Kajwaltike ya ya'be xan skuxlejal, ya slekubtes stukel, porque Dios es un Dios de lo imposible. Te bin ma xju'ix, ya me slekubtes stukel te Kajwaltike. San Lucas 1:37, porque nada hay imposible para Dios. Ya jpas repetir yan vuelta yu'un xk'ot awo'tan. San Lucas 1:37. Porque nada, porque nada, porque nada hay imposible para Dios. Spisil ya xju' yu'un stukel te Diose, xchi abi. Ma'yuk te ay bin ma xju' yu'un spasel stukel te Diose, spisil ya xju' yu'un spasel stukel te Diose. Aunque ma xtojobix yilel te winike, aunque ma xtojobix yilel te antse, aunque ma xtuunix, ya me slekubtes stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Spisil ya xju' yu'un stukel te Kajwaltike. Ay ta sk'ab spasel spisil binti ay, aunque k'axel ma xju'ix yilel, ja' jun Dios de lo imposible. Ja' Dios te jch'uunej jo'one, ja' Dios de lo imposible. Te bin ma xju' yu'un spasel te ants winike, ja' ya spas stukel te Diose. Ja' yu'un teme ay jun winik te puro yakubel ya sk'an, teme ka awute, más ya x-ilinchan yu'un te winike. Ay veces te winike ya yal: Ja'at bal atak'in te ya jlajinbele, melenixa, ma ja'uk jtak'intik. Bin acuentaon a, melenixa, ma jcuentaukat. Ma xawots abat akuxlejal, jichuk abi. Pero teme k'ux ta ko'tane, teme k'ux ta awo'tan te winik te ya xyakube, kejan aba ta stojol Dios. Kejan aba ta stojol Dios. Albeya te Kajwaltike: Kajwal, ya xju' awu'un te ka jelbon stalel te ja'ate. Y te Kajwaltike ya sjel. Ya sjelbe yo'tan te winike. Te bin ay ta awo'tan te ma xju' awu'un staele, k'ambeya te Kajwaltike, porque nada hay imposible para Dios. Spisil ya xju' yu'un stukel te Diose. Te Diose. Ja' yu'un te Ana k'alal jich k'ot ta pasel ta stojol te ayin te yale, te bejk'aj te yal te Anae, la sts'ibay xan jun k'ayoj o cántico de Ana, jich sbiil ta 1 Samuel capítulo 2. Ana oró y dijo: "Mi corazón se regocija en Jehová, mi poder se exalta en Jehová, mi boca se ensanchó sobre mis enemigos, por cuanto me alegré en tu salvación". Ay, te ko'tane mero ay sbujts' ko'tan ta swenta te Kajwaltike, te ja' stsakojbon te jkuxlejale. Ay me sbujts' awo'tan ta banti ayat, porque te Kajwaltike ja' stsakojbat te akuxlejale. Ja' ay ta sk'ab te akuxlejale. Mayuk bi spas falta, spisil ja' stsakoj te akuxlejal te Kajwaltike. No hay santo como Jehová, porque no hay ninguno fuera de ti, y no hay refugio como el Dios nuestro. Och ta k'ayoj te Ana yu'un te la sta te bendición te sk'oblal ma x-alajix, te estéril. Ja' abi te ma x-alajix sk'oblal, pero Diose ya sk'atp'un te estéril con hijos. Ta banti 1 Samuel 2:6. Ja' la yal te Anae. Albot yu'un te Espíritu te jich la yal te Anae: Jehová mata y él da vida. Él hace descender al Seol y hace subir. Te Diose ja'nix ya xmilawan y ja'nix ya ya'bot te jkuxlejaltik. ¿Ya bal xk'ot awo'tan, hermanos y amigos? Jehová mata y él da vida. Ma xju' ya smilon te ants winik. Ja' to teme Dios la yak' permiso stukele. Como te j'elek'etike, te jmilawetike mayuk yu'elik. Ma xju' yu'unik ya smilonike. Ja' to teme la yak' mandar stukel te Kajwaltike. Ja' to orden yu'un te Kajwaltike, porque Jehová mata y él da vida. Aunque yal doctor te mayukix spoxil te achamele, aunque ya xlajix ak'oblal, pero Dios puede darte vida. Aunque yal te ants winiketike: Ja' ini mayukix, ch'ayemix me kereme, ch'ayemix te antse, ma xtuunix, ma xawa'iybe te sk'ope. Porque Dios ja' jun Dios de lo imposible.